Que el Señor les bendiga. Dawan yamni mai munbia. En este momento quiero compartir Naha awarkara yang man nani wal share munaia want sna. un tema muy importante Tema kum kasak pali, rait pali ba. que va a transformar la vida de nuestros oyentes. Ya kumi bani wan walma ba naha bila na waitna wala sat wala mai daukbia. La Biblia nos dice en Efesios capítulo 2, versículo 2. Baibil ulban sa Epesu wauhkataya, saptika 2 bara burska 2. Vamos a leer del versículo 1. Kaisa burska 1 ba pas aisi kaikaia. Y él os dio vida a vosotros, Witinka ba man nani ra rayakam maikan sa. cuando estabas muerto en delitos y pecados, Witin yawan nani dukiara dus prihni ra pruan wina ai kainara. en los cuales anduvisteis en otros tiempos, An baha pyuara man nani tauki kapram taimkara. siguiendo la corriente de este mundo, Naha tasba na li aubra karnira baku aubi kata ba. conforme al príncipe de la potestad del aire, Baha karnika pasa karna krawi kata ba baku pitka aubi kata. el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. Nanara Spirit Hulikira ba man nani ra operar mai munbia Gad Jisas Kraist luhpia sa bamna. ¿Qué nos enseña esta porción de las Escrituras? Dia yawan ra lan wan smalkisa ki naha smalkanka na? Número 1, que cuando practicamos el pecado, numba pas ba saurkara yawan lan taki wan ba, estamos muertos en delito, eso significa estar separado de Dios. Yawan ba pruan sa, turi rait kasak pali ba Dawan mapara lika yawan pruan kum sa. Cuando nosotros decidimos pecar, desobedecer a Dios, yawan bawan laka briaia, saurkara pruan sa kaka Jisas mawanra, lo que hacemos es abrir puertas a espíritus inmundos que entren a morar a nuestra vida. Yawan dur ba kwaki brin sa, spirit saura wan solkara rau sauhkaia lika dur ba kwakan sa. Y cuando ellos entran a morar en nuestra vida, bara nanara baha ba wan rayakara dimi mahka yus wan munan taim, toman derecho legal. An diara rait ba alki brisuya. Y Satanás nos ata. Bara Setan ba sin rau wan sauhkisa. Gobierna nuestra vida Wan rayakara iwi witin ba king aimakuya. para que hagamos según lo que él quiere. Bara witin diara want ba kat yawan ra wan daukuya. El versículo 2 nos dice bara burska 2 bara wisa, que anduvimos en otros tiempos siguiendo la corriente de este mundo, Pas yawan tauki kan ba naha tasbara li aubra karna baku tauki kata pyuara. conforme al príncipe de la potestad del aire. Kan baha payaska karnika pas kata ba baku rau wan sauhki wan ba. Ese príncipe de la potestad del aire no es otro que el mismo Satanás y sus demonios. Baha ba upla wala apia sin Setanka ba witin, príncipe de Satanás wi ba Setanka ba witin ai warkka taki yawan ra rau wan sauhki balan ba. Y la Biblia dice que es el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. Nanara Spirit Hulikira bila wisa naha ba ai luhpia nani kasak luki bawan nani ra ba diara raya nani ba marikan sa. Y cuando dice que opera en los hijos de desobediencia, bara nanara witin ai luhpia nani bawan bara naha sinska kwakan ba operar munan ba, lo que está diciendo es que mora o habita en la vida y en el corazón de las personas. Nanara baha ba wisa wan solkara iwisa an wan spiritkara sin wan aisisa witin ai lakara bawan nani sut bara. Y las obras del diablo se manifiestan de varias maneras. Setan ai warkka takanka nani satka ba tnatka sat sat ra yawan ra wan aiklabisa. Uno es que atormenta a las personas. Upla kum kum ra ba rau sauhki brih aula. Las esclaviza al pecado. Saurka mihtara mai mangki mai swin bara sa. Las somete a pobreza. Umpira tnatkara sin wan bataki auya. Destruye el hogar y la familia. Wan pamali sut mihta wina sin rau sauhki wan brih auya. Y cada día lo mete más y más al pecado. Pyu banira saurkara kau kau pali wan lulki wan brih auya sa. La Biblia dice que los tiene cautivo a voluntad de él. Baibil ra ulban sa, witin ai kupia laka sa bamna baha ba pat mihtara lulkan kabia. De manera que el ser humano Kan witin lukanka upla sut ba. ya no se gobierna por sí mismo Sip apia man nani yakan winam ra king aimangkaia. y no hace lo que él quiere. Man nani sip apia sma man nani want sma ba kat daukaia. Hace la voluntad de Satanás. Setan kupia laka ba lika dauki bangsma. Y es por eso que el hombre en el pecado se vuelve violento. Baha mita waitna ba saurka ra tawi kaikuya bara kau saura nani sin ai kupia ra dauki aula. Asesino. Upla ikaia. Ladrón. Implikaia. Y toda maldad. An saurka nani ul ba daukisa. Aunque sabe que es malo, An yawan nu sa baha ba saura ba, no lo deja de hacer. an daukaia lukpara. Porque el espíritu de este mundo está gobernando su vida. Kan naha spiritka tasba kingka wi ba baha ba man solkam ra dimi yus mai munisa bamna. Pero la palabra del Señor dice Kan Jisas Dawan bila wisa, que cuando recibimos a Cristo, yawan Dawan bribia bara, el espíritu inmundo sale. spirit saura wan wina ra bri ba takwisa. Evangelio de San Mateo, smalkanka Matyu wauhkataya, capítulo 12, versículo 43. saptika 12, burska 43. Dice la palabra: Bara bila na bila wisa: Cuando el espíritu inmundo sale del hombre, Spirit saura ba waitna wina takwan taim, anda por lugares secos, diara buhni nani bak baman taukisa. buscando reposo. Bara anira ris takaia pliska ba plikisa. Y cuando no lo encuentra, bara sip prauras wina, dice: "Volveré a mi casa, yang kli waitla ra tawi waisna, de donde salí, yang ansa wina balri ba." Y cuando llega, bara auya, encuentra a ese hombre, baha waitna ba prawisa, con un corazón limpio, ai solka klin kum wal, la casa está barrida, bara utla bila ba sin klin pali sa, y adornada, bara sin kasak pali mayunanka bara sa, y no hay lugar para él. Witin ra lika pliska apu kata. Esa es la bendición que tenemos. Naha na blesinka ba yawan nani brisa. Que Jesucristo murió por nosotros. Jisas Kraist ba yawan dukiara pruan sa. Y venció a Satanás y sus demonios. An Setan ra ba sauhkan sa, spiritka saura ul ba rau sauhki tikan sa. Y en Cristo somos más que vencedores. An Jisas mapara yawan lika karnika brisa. Si Satanás ofrece poder a través de la magia, pactos y conjuros, Setan ba yawan ra wan marikisa witin wark takan saura sat sat nani wal wan mariki aula, kuna baha ba diara apia sa. El poder de Dios es sobrenatural y más poderoso que toda fuerza espiritual de maldad. Jisas spiritka ba kau diara sut wina karnika ba baha sa, saurka nani sut wina kau purkara diara yamni waitna ra yaban ba Jisas Kraist karnika ba. Yo les invito hoy, naiwa invait mai munisna, a tomar una decisión importante en la vida. Man ramyakara luki kaiks naiwa man diara kum luki nu takaia Dawan plikaia. Y es a renunciar a todo derecho legal que se le ha concedido a espíritus inmundos. Man luki laki kaikaia ramyaka naha tasba lukanka saura nani ba wina, lukankam raya kum bria ba naiwa luki kaiks ninam ra taupara bal Jisas ra. Y en el nombre de Jesús echarlos fuera. Jisas Kraist nina ra spirit saura ba kangbi mai sakisna. Y recibir a Jesucristo como Señor y Salvador. Jisas Kraist bris swaki sasakrikam ba baku naiwa. Y el Espíritu Santo viene a morar a su vida. Bara Spirit Hulikira ba man solkam ra bal iwan taim diara painkira bara sa. Y cuando el Espíritu Santo viene a nuestro corazón, bara Spirit Hulikira ba yawan wan solkara balan taim, cambia nuestra vida. Wan lukanka ba chens wan munisa. Nos transforma. Sat wala sin wan daukisa. Nos limpia de todo pecado. Saurka wina sut ba klin wan daukisa. Y nos llena de su poder. An ai spiritka bak ai karnika ba ul wan bangkisa. El Espíritu Santo nos santifica. Bara Spirit Hulikira ba yawan ra huli wan daukisa. Y no hay lugar para Satanás. Setan mapara plis apu sa. Porque a través del poder de Dios, bara Jisas karnika ba wal, hemos vencido a Satanás. Setan ra ba vencer munan sa. En Apocalipsis capítulo 12, Revelation wauhkataya 12, vamos a leer el versículo 11. Kaisa yawan laki kaikaia borska 11 ba. Y ellos lo han vencido por medio de la sangre del Cordero. Witin ba swapni sakan sa Jisas Kraist talia hulikira ba wal swapni takan sa. Y por la palabra del testimonio de ellos. Wan bila baikra turi yamni aisi ba wal ba sin sip apia munan sa. Entonces, este versículo nos dice que nosotros lo hemos vencido por la sangre de Jesucristo. Bara bilara ulban sa Jisas Kraist talia ba wal yawan rau sauhki tikan sa spirit saura ra. Y quiero concluir esta reflexión. An naha smalkanka na aikuki yawan kumi daukuya sa. Diciéndoles que Cristo les ama. An wisa Jisas ba yawan ra wan latwan sa. Él dio su vida por ustedes. Witin ai rayaka yaban yawan nani wan rayaka dukiara. Y Él no quiere que estén bajo el dominio de Satanás. Yawan Setan mina munuhnta ra kabia apia wisa. Él no quiere que Satanás los atormente. Witin want sa Setan ba yawan ra wan sauhbia apia. Él quiere que sean libres. Witin want sa yawan ba pri kabia. Y llenos del Espíritu Santo. Bara Spirit Hulikira sin aibangwan tauki kabia. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Recibe el Espíritu Santo. Naiwa bris Spirit Hulikira ba. Recibe a Jesucristo. Naiwa Jisas Kraist ra bris. Recibe el perdón de pecado. Naiwa padin munanka na bris. Recibe sanidad. Naiwa sikniskam nani rawram. Recibe liberación. Naiwa pri laka man dukiam sa. Recibe la bendición. Naiwa blesinka na man dukiam sa. Recibe la prosperidad. Naiwa iwankam raya kum briram sa. Recibe liberación de la familia. Naiwa pri laka pamalikam sa. Recibe restauración. Naiwa pri laka man winam raya kum sa. Todo esto Naha sutka na. Lo recibimos. Briram sa. En Cristo Jesús. Jisas Kraist ra. Señor nuestro. Wan Aisa Gad heben ra bara. Amén. Amen.